Pas-pas ka juga keluar ini. Sejak tinggal di belakangnya masjidnya, di belakang Gremon. Iya, yang ini masjidnya Pondropo almarhum. Iya. Pas depan masjid rumah itu. Mamata sana itu yang di depan? Iya. Mamata itu? Iya, mau ke Bone, nak bawakan anakku. Mau ke dong. Oh, mau pindah ambil anakta di Bone? Iya, bawakan, Mak. Bukan sana. Cuman ribut sama bapaknya, ya. Iya. Bapaknya dia. Asli Bone ki kah? Bone mana ki? Oh, Sanrego. Mertuaku itu orang Sanrego, bapak mertuaku Sanrego, Lapri. Muhammad Bakri namanya. Muhammad Bakri yang kerja di pelayaran. Saudarana ada di Lapri itu, yang jual di pasar, jual ikan kering. Iya. Ndak pernah ma pergi ini masuk karena anu juga. Ada ketidakcocokan keluarga, akhirnya pisah ka sama istriku. Iya. Ndak mau istriku ndak tinggal ke mamanya. Baru saya ndak makan tengah anu, dengar apa, marah-marah orang terus. Tidak kusuka. Mamanya orang Jeneponto. Keras ki nabilang orang. Maka 8 tahun sama, baru ka pisah ini 3 bulan ma. Anak satu pasang, ada di sana semua. Iya. Iye. Umurnya siapa, saya? Oh, masuk mi ini SD ini yang tua. Yang kedua 4 tahun, kasihan itu laki-laki. Oh, iya. Saya asli Maros juga. Istriku ini tinggal Sudiang, bapaknya Bone, mamanya Jeneponto. Kalau bapaknya, hebat sekali bapaknya. Mamanya yang keras, saya ndak tahan ka tinggal situ. Mengajar ki di sini, di MAN TPI ini? Mengajar ki? Oh. Jauh ta tongki jadi. Iye? Oh. Oh, iya. Tapi sudah terangkat maki? Belum pi. Karena melanggar sini. Kalau saya polisi itu di sini nggak jaga. Saya melanggar. Oh. Bisa jalan situ? Oh, iya. Oh, iya. Saya kira ada lorong tembusan. Kiri, kiri, kiri. Sini. Sini.